بی بیشین. بارش کوه و دریا جا، جنگل و روخانان جا. خودا کلام قصه‌یان، امی مره زبان جا، ایسید امی چوم رفا. بی زکان، بی زکان. باب سوم. خودا آدم و حوایَ باغٚ جأ بیرونَ کونه. ایروز شیطان خوره لنتی مأنستن چکوده و حوا ورجه بوشو و بوگفته: راس‌راسی خودا بوگفته کی اَ باغٚ میوه‌یأنَ نوخورید؟ حوا جواب بده: نه، خودا اطویی بوگفته: تومامٚ باغٚ میوه‌یأنَ بوخورید، فقط اَ ایتأ دارٚ میوه‌یَ دس نوزه‌یینید و نوخورید، کی اگه بوخورید میریدی. لنتی بوگفته: نه، اطو نییه. اونٚ خوردنٚ امره نیمیریدی. خودا شمره گول بزه. خودا دأنه اگه اونٚ جأ بوخورید، اونٚ مأنستن دانا بیدی.